Siddá óijje de íba ki? Matá. Accá, uçá matá ibá hoiyóre nam raikké de hone hoó sai? Uçá matá. Eén hoiyóre nam raikké de hone? Hone hoó? Accá, uçá tui gom asós né? Ó, gom así to. Siddá óijje de íba ki? Matá. Thík asé. Accá, uçá matá ibá hoiyóre nam raikké de hone hoó sai? Yián hoi faribí né tui? Mani cúruttú ibá matá. Eén hoiyóre nam raikké de hone? Hone hoó? Hone hoó no? Toi ibá ki suk né? Ó. Suk hoiyóre nam raikké de hone? Hone hoó? Hone hoó? Tóile eénle óile añárár gín añára no siní. Siní né ya? Siní. Añára ar zon loiré thana-thani gorí. Yián óine? Ói. Náki noó? Ói. Añára honíkkar honó dóri aró hoiddó noó. Toi ya, matár iín ore hoó de ki? Cúl. Ibáre hoó de matá. Mogor iínor nam hone raikké? Hone hoó? Yián honíkka honi faré noó. Yián ore hoó de ki? Át. Hoói félaiye ata. Lekin iínor nam hone raikké? Honíkka honi faré. Onorá zudi hoói faro de óile komentor mazé hoói aiccó. Kintu añára oñl daháir, át daháir, hoóira, nam hoóira. Mogor iínor nam hone raikké? Yián honíkka honi faré. Faré né hono? Nofaré. Onorá zudi honíkka zudi hoói faron de óile, añára dunú báiyor ekkána zuab di aibá. Ba cóñço manúic, tóile añára ehón onoráttu dhoóñr de noói, cóñço. Añára nizeré nize hoói nofarí de ki, añárar nam iín hone raikké de yián. Éi hísafe tóile añárár utoddín añára nosiní. Maincé uggúa eilla hoó de, uçá torár gaar utoddín torá sinón noré. Eilla hoó de, uá, tui yá yó mamela eilla óiye. Soóna noóile añárár gín añára nize baade nam garam añára hoói nofarí. Añára gín añára hoói nofarí. Matá hoói de, matá hoói félaiye. Iín nam hone raikké honíkka honi faré. Át honi faré. Bekkúne ki ar zon loiré thana-thani goré. Yián ki cúndor? Hé? Cúndor noó. Acá gorí onorá komentolla añára intezar gorí tákiyum. Ze báiye eénde zano, hoói félaiba. Zudi Inglicor mazé riflai do, Inglicor mazé endilla hoó de endilla hoón, tóile ki óibo zano né? Inglicor mazé yían nam agottú hone raikkíl. Yián saá foribó. Right. Saá hon hon báiye eénde zanon sai. Aijjar video kintu eddúra. Sai maijja.